Ассаламу гӀалайкум, анлъабилеб классалъул цӀалдохъаби. Гьале жакъаги нилъер авар мацӀалъул дарс. Жакъасеб дарсил темаги ккола нилъер, лъимал, «Предложениялда жаниб причастие». Гьаб дарсида нилъеда лъала щиблъун предложениялда жаниб причастие букӀине бегьулебали. Амма гьеб хӀалтӀиялде нилъ руссиналда цере, тӀоцебе нужеца гьабе словарияб хӀалтӀи. Хъвай жакъасеб къо-моцӀ тетрадазда киназго, хадуб тӀоцебесеб тӀадкъай, словарияб хӀалтӀи. Балагье гьанже, щиб гьабизе кколеб нилъеца гьаниб? Гьанир дица нужее кьун руго предметиял цӀарал, гьелги руго цолъул формалда. Амма нужее тӀадкъай буго гьел цолъул формалда ругел предметиял цӀарал, кӀиабилеб хӀуби гьабун, гӀемерлъул формалда хъвазе. Масала, тӀамах. Кин букӀинеб гьеб гӀемерлъул формалда? ТӀанхал, битӀун буго, хӀалчӀахъадал. Гьединан нужеца хъвала цогидал рагӀабиги. Гьелдалъун нужеда ракӀалде щвела предметияб цӀаралъул цолъул ва гӀемерлъул форма, гьеб нилъеда кӀочон тезе бегьуларо. Гьанже руссина нилъер аслияб темаялде. Щиблъунха предложениялда жаниб причастие букӀине бегьулеб? Балагье тӀоцебесеб мисалалъухъ. Баккараб бакъуца шагьар къалъизабуна. Сунца? Бакъуца. Гьеб ккола нилъер подлежащее, битӀун буго, хӀалчӀахъадал. Гьанже балагьила сказуемое. Бакъуца щиб гьабулеб? Къалъизабула. БитӀун буго. Къалъизабула щиб? Шагьар. Гьеб ккола щиб? БитӀараб дополнение. БитӀун ккана нуж. РакӀалда чӀезабе, аслияб падежалда букӀуна кидаго нилъер битӀараб дополнение. Гьанже цо рагӀи хутӀана нилъеда батизе. Баккараб. Гьебги бухьун буго бакъуца абураб рагӀиялда. Кьелин гьалдасан суал. Бакъуца кинаб? Баккараб. БитӀун буго. Кинаб абураб суалалъе нилъер жаваблъун бачӀуна определение. Щибха кколеб гьеб рагӀи нилъер? Гьеб ккола причастие. Бихьулищ, гьаб предложениялда жаниб причастие определениелъун ккун буго, лъимал. Цоги, причастие гӀадатаб сказуемоелъунги букӀине бегьула. Масала, цӀул бухӀигун цӀа сунеб. Щиб? ЦӀа. Щиб гьабулеб гъоб цӀадуца? Сунеб. Щибха кколеб сунеб абураб сказуемое нилъер? Кинаб каламалъул бутӀа? Причастие, битӀун буго, щайгурелъул нилъеца гьелъие кьезе бегьула суал. Кинаб? Сунеб. Гьанирги нилъ битӀун ккана. Гьединго, лъимал, составияб сказуемоялъул цӀарулаб бутӀалъунги букӀине бегьула причастие предложениялда жаниб. Балагье цо гьаб цо предложениялъухъ. Бакъ баккулеб буго. Щиб? Бакъ. Щиб гьабулеб бугеб гьелъ? Баккулеб буго. Гьаб буго составияб сказуемое, щайгурелъул кӀиго рагӀудаса гӀуцӀун буго. Амма гьалъул цӀарулаб бутӀа, аслияб бутӀа, ккун буго нилъер причастие. БитӀун буго. Щай гьеб причастие кколеб? Щайгурелъул гьелъие жиндиего нилъеца кьезе бегьула суал. Кинаб? Баккулеб. Кинаб абураб суалги ккола нилъер причастиялъул суал. БитӀун буго, лъимал. Гьединго нужеда лъазе ккола, лъимал, предметияб цӀарги цадахъ гьечӀого, гьелъул бакӀалда хӀалтӀизабураб причастие предложениялда жаниб ккола подлежащеелъунги дополнениелъунги. КӀвар кье, предметияб цӀарги гьечӀого бугеб мехалъ, жибго причастие гьелъул бакӀалда хӀалтӀизабулеб мехалъ. Масала, гӀорцӀарасда вакъарав вихьуларев. Лъида? ГӀорцӀарасда, гьеб буго подлежащее. Щиб гьабулареб? Вихьуларев. Сказуемое. Вихьуларев щив? Вакъарав. Гьеб ккола нилъер битӀараб дополнение. Балагье гьанже, кинал каламалъул бутӀабилъун ругел гьанир подлежащее ва битӀараб дополнение. ГӀорцӀарасда, жинда падежалда бугеб причастие ккола гьеб. Кинав? ГӀорцӀарав. Гьеб ккола причастие. Вакъарав. Кинав? Гьебги буго причастие. Бихьулищ, предметияб цӀаралъул бакӀалда хӀалтӀизе гьабураб мехалъ причастие нилъер гьаб предложениялда жаниб подлежащеелъунги битӀараб дополнениелъунги ккун буго. ХӀалчӀахъадал. Гьанже нужеда бичӀчӀун батила дарсги, нужее буго гьадинаб хӀалтӀи. Щуабилеб хӀалтӀи, 114-абилеб гьумералда. Хадур кьурал причастиялги хӀуччазул бакӀалда лъун, гьал предложениял нужеца хъвазе ккола. Мисалалъе босилин тӀоцебесеб: гӀака гӀодоб тун хьихьана эбелалъ. Кинаб гӀака? Балагьилани гъоркье кьун ругел рагӀабазде. Кинаб гӀакаха букӀине бегьулеб нилъер? БитӀун буго, хӀалакълъараб гӀака гӀодоб тун хьихьана эбелалъ. Гьединаб къагӀидаялда нужеца тӀубала гьаб тӀубараб хӀалтӀи. Балагье столда нахъаги гӀодор чӀун, берцинго, мугъги битӀун, тӀадчӀун хъвадарулел ясазде. Гьединан нужецаги гьабила гьаб хӀалтӀи. Воре, мугъ гуризе биччаге. Гьеб нужер сахлъиялъе цӀакъ квешаб буго. Гьединго гӀодориччан, берцинго гьабе. ХӀалчӀахъадал. Нужеда гьеб бажарула, дида лъала нужеда бажарулеблъи. Гьалдалъун, лъимал, нилъер жакъасеб дарс лъугӀун тела. Нужее киназего къо-мех лъикӀ, баркала дарсихъ гӀенеккаралъухъ.